Itu dulu kata-kata. Banyak cari ki, Om, serius ka. Banyak cari ki. Banyak rezeki itu kalau banyak yang cari. Iya, makanya na bilang, "Mana mi Pak Jimmy? Tidak pernah mi ada kata-katanya." Sa bilang, "Iya, tunggu mi, ku anu, ku tagih i." Mana, santai. Nantilah kasih kata-kata. Kapan? Sebentar. Ya, kata-kata terindah. Iya, meledak.